Navajo, this is Navajo 2016, lesson 4, pass off. Students, this is your pass off. Listen to the video clip. When you are ready, find a facilitator and pass off your readings. If you don't have a facilitator, please email me a recording. Háidígíí yágo dootłʼizh? Háidígíí yágo dootłʼizh? Ashdlaʼígíí yágo dootłʼizh. Ashdlaʼígíí yágo dootłʼizh. Háidígíí yágo dootłʼizh? Ashdlaʼígíí yágo dootłʼizh. Ashdlaʼígíí yágo dootłʼizh. Háidígíí łichííʼ? Tʼááłáʼígíí łichííʼ. Háidígíí łitso? Náhástʼéígíí łitso. Háidígíí tsédídéehgo dootłʼizh dóó łitsxo? 12 tsédídéehgo dootłʼizh dóó 14, 14-ígíí łitsxo. All right, that's your pass off.